ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱚᱱᱛ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ content creator, teacher, influencer, agency owner and entrepreneur᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ my view on self employment, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱛᱮ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱠᱚᱨᱢᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱥᱮ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱥᱮ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱚᱥ, ᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱰᱤᱥᱤᱡᱮᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ This can take many form: freelancing work, running your own business, being a consultant, a content creator, developer, or even an investor. ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ social media creator, teacher and agency owner ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱯᱷᱚᱨ ᱢᱤ ᱥᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱢᱤᱱᱥ ᱯᱷᱨᱤᱰᱚᱢ ᱥᱮ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ᱾ ᱤᱴ ᱢᱤᱱᱥ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ, ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱮᱱᱰ ᱠᱨᱤᱭᱮᱴᱤᱵᱷᱤᱴᱤᱧ ᱤᱱᱵᱷᱮᱥᱴ ᱛᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰᱤᱧ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ It means having the power of pivot, adapt and create without waiting for anyone's approval. ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱩᱞ ᱨᱮᱥᱯᱚᱱᱥᱤᱵᱤᱞᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱞᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ 6 ᱴᱩ 7 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱞᱟᱦᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ 2018 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱩᱞᱟᱞ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱮᱯ ᱟᱛᱮ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱞᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱮᱯ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ first Santali music app, like Spotify, Gaana, JioSaavn, etcetera᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱯ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ, ᱱᱮᱯᱟᱞ, USA, ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱚᱯᱩᱞᱟᱨᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱥᱴᱨᱤᱢᱤᱝ ᱮᱯ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱥᱤᱝᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱨᱟᱢᱟᱭ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱥᱤᱝᱜᱤ ᱥᱤᱝ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱫᱩᱢᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱥᱚᱱ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱛᱮ 99% ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱞᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱯᱷᱴᱟᱨ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱯ ᱥᱟᱴᱰᱟᱣᱩᱱ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ 2020 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱰᱩᱠᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱯᱞᱟᱴᱯᱷᱚᱨᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱥᱠᱤᱞ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯᱢᱮᱱᱴ, ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤᱠᱟᱞᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱴᱨᱚᱝᱼᱟ, ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ, ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ, ᱮᱱᱴᱟᱨᱯᱨᱮᱱᱤᱭᱚᱨᱥ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ, ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱱᱰ ᱤᱱᱥᱴᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱦᱟᱨᱠᱮᱛ, ᱠᱚᱱᱥᱴᱤᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱᱟᱞ ᱨᱟᱭᱤᱴ, ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 2022 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱛᱷᱨᱩ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱯᱷᱚᱨ ᱵᱤᱜᱤᱱᱟᱨ ᱠᱳᱨᱥ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱞᱚᱧᱪ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱜᱮ ᱯᱮᱰ ᱠᱳᱨᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱳᱨᱥ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱨᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱮᱱᱰ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱯᱮ ᱮᱠᱥᱮᱥ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱷᱨᱤᱞᱮᱱᱥᱤᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱰ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱰ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ UK ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ AI ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ RWS ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱚᱭᱮᱥ ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱵᱷᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱜᱮ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱛᱮ ᱴᱨᱮᱰᱤᱥᱚᱱᱟᱞ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱥᱴᱨᱟᱠᱪᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱰᱤᱯᱮᱱᱰᱮᱱᱥᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤ ᱜᱨᱳᱛᱷ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱤᱢᱯᱮᱠᱴ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱷᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱮᱱᱰ ᱛᱤᱱᱨᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱟᱢ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮᱢ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱫᱮᱱ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱢ ᱥᱠᱤᱯ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱢᱤᱥᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱨᱛᱷ ᱫᱚ 9 ᱴᱩ 5 ᱡᱚᱵ ᱥᱮ ᱴᱨᱮᱰᱤᱥᱚᱱᱟᱞ ᱡᱚᱵ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱤᱢᱤᱴᱮᱰ ᱜᱮ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱢ, ᱵᱟᱴ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱚᱯᱳᱡᱤᱴ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱨᱤᱞᱮᱱᱥᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱞᱟᱭᱮᱱᱴᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱯᱷᱤᱯᱷᱛᱷ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱴ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱛᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱟᱨ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱠᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱥᱛᱷ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, the journey of self employment pushes grow personally and professionally, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱴᱨᱮᱰᱤᱥᱚᱱᱟᱞ ᱡᱚᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱚᱥᱤᱵᱮᱞ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱵᱷᱮᱱᱛᱷ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱚᱥ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱮᱱᱴᱟᱞ ᱦᱮᱞᱛᱷ ᱢᱚᱸᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱡᱮᱣᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱡᱚᱵ ᱠᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱡᱚᱵ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤᱠ ᱮᱢᱯᱟᱣᱟᱨᱢᱮᱱᱴ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱨᱤᱵᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱡᱚᱵ ᱠᱨᱤᱭᱮᱴ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱯᱟᱣᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩᱜᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱚᱵ ᱮᱢ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱷᱤᱱᱮᱱᱥᱤᱭᱟᱞ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱟᱱᱮ ᱫᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱢᱮᱱᱴ ᱡᱚᱵ ᱛᱮ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱨᱚᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱜᱮ ᱢᱤᱥᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱥᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱱᱤᱡᱽᱡᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱢᱮᱱᱴ ᱡᱚᱵ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱢᱜᱮᱢ ᱩᱛᱱᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱮᱢ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ personal growth and self discovery᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱮᱢ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱞᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱨᱮᱱᱥᱴᱚᱨᱢᱤᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱜᱨᱳᱛᱷ ᱮᱱᱰ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱯᱚᱴᱮᱱᱥᱤᱭᱟᱞ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱢ᱾ ᱯᱷᱳᱨᱛᱷ ᱥᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱰᱩᱠᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱮᱱᱰ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱤᱢᱯᱮᱠᱴ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱮᱱᱴᱟᱨᱯᱨᱮᱱᱚᱨ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱤᱱᱥᱯᱟᱭᱟᱨᱰᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱩᱱᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱮ mentor, leader and role model ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱟᱭᱢᱟ ᱱᱚᱞᱮᱡᱽ ᱱᱩᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱜᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱮᱢᱯᱞᱚᱭᱢᱮᱱᱴ ᱮᱢ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚ start small but start now᱾ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱯᱷᱮᱠᱴ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ, ᱯᱟᱨᱯᱷᱮᱠᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱺᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱩᱱᱜᱮ ᱯᱞᱮᱱᱤᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ᱾ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱫᱚ ᱞᱟᱨᱱ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱟᱥᱞᱤ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱮᱱᱰ ᱮᱱᱴᱟᱨᱯᱨᱮᱱᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱴᱨᱟᱜᱮᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱮ, ᱥᱠᱤᱞ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯᱢᱮᱱᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ, ᱢᱮᱱᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱠᱚᱢ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱚᱜᱚᱱᱮᱢ ᱥᱮᱬᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱚᱜᱚᱱᱮᱢ ᱜᱨᱳ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱛᱮ 4-5 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱛᱮ ᱨᱮᱡᱟᱞᱴ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱤᱵᱷ ᱟᱯᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱤᱥᱴᱮᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱤᱜᱟᱨ ᱟᱣᱩᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱞᱵᱷ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱯᱥ ᱮᱱᱰ ᱰᱟᱣᱩᱱᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ, ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱯᱷᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱞᱵᱷ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ 99% ᱥᱴᱟᱨᱴᱟᱯ ᱜᱮ ᱯᱷᱮᱞᱤᱭᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱨᱤᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱤᱵᱷ ᱟᱯᱟ᱾ ᱯᱷᱤᱯᱷᱛᱷ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ invest yourself, your health, your mindset and your skill set. These are the foundation of your business. ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱟ, ᱩᱱ ᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤᱠᱮᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱜᱨᱳᱛᱷ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱰᱮᱞᱤ ᱱᱤᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱵᱚᱱ ᱮᱢ ᱢᱟ᱾